ယိုကခေဗာအွို ကရီခါခွေတောမ်နၤ ဝံကတိကညးတကျိုးစက်လိုယိုနံၤခမ်းတာ ပေ့မဲပေ့နၤပအိုဖုံတအိုင်တအာ ခမ်းကူခမ်းနၤဟဝ်ကဲခရာ တစေထွာလိုတအိုခမ်းစ ာခွေတောမ်နၤ ကကအိုမင်္ဂလာဒျာႏသွူဩ။ နေင်ႏ 1387 ဗာႏ၊ ဒွိုင်ႏရုက်လာဆန်ႏ 13 နီꩻ၊ ခရစ်နေင်ႏ 2025 ဗာႏ၊ မေလာ 9 နီꩻ၊ မွူးနီꩻသောကြာႏ မွူးဟာခိင်ငိမ်ခွါရေအိုခင် အဝ်ႏခမ်းသားငဝ်းသေ့စံင်သတင်ꩻတလီႏလောင်းခရပ်ရန်ႏကို အီႏဒေါ့ꩻနဲ့လွေꩻဖေႏယင်း ပအိုဝ်ႏဒေသကိုသတင်ꩻတွမ်ႏ ခမ်းကိုခမ်းထန်ႏသတင်ꩻထူꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ မုဆန်းစံကအီႏဒေါ့ꩻနဲ့လွေꩻဖေႏဒါႏ သတင်ꩻထူꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ဒုံပႃးသားဖုံႏနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းဖေႏခုမ်တနတ်ꩻထွူ ဒိုလော့ꩻချာဒျာႏဒုံသားသတင်ꩻ၊ ပလောင်ႏခော့ꩻခဲႏခရီတွမ်ႏ ဟံႏအောကျာႏအခန်ႏထင်ႏတဲင် ချို့ꩻရိုက်ꩻရေꩻသား ဆေ့ꩻလန်ယွမ်လန်ဗာႏသတင်ꩻ၊ ကော့ဗုန်းပလိုဟံႏကိုဖုံႏတဲင် ချွင်ꩻပလောင်ႏဒေသခမ်းသား မာꩻဗာႏတဝ်းချို့ꩻရိုက်ꩻရေꩻတွော့ꩻ အံႏအောအရေꩻတာႏ မော့ꩻလွေꩻဗာႏအယပ်ꩻခုဲင်ႏသတင်ꩻတွမ်ႏ သဝင်ႏစကရာꩻသတင်ꩻလင်ꩻဖုံႏထွူ အီႏခရိုင်ꩻနဲ့လွေꩻဖေႏပါ နိုင်ငံရေးပရိယာယ်အခါ ပအိုဝ်ႏအတာႏ လိုꩻဖန်ဆင်ႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ ရောမ်ဖြိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ဗိုင်ႏဖေႏနၤ ဗိုင်ႏဖေႏမဲ မီဒီယာ ယံႏထိုꩻတသင်ဗာႏပအိုခုနံꩻနၤအတာ ႏ ဗိုင်ႏဖေႏမဲ ဗိုင်ႏဖေႏနၤ မီဒီယာ ဗိုင်ႏဖေႏနၤ ဗိုင်ႏဖေႏမဲ မီဒီယာ ယံႏထိုꩻတၵ်းဗာႏပအိုဖဝ်အနံၤနၤအတာ ဒုံပႃးသားဖုံႏနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းဖေႏခုမ်တနတ်ꩻထွူ ဒိုလော့ꩻချာဒျာႏဒုံသားသတင်ꩻ။ ချွင်ꩻပလောင်ႏဒုံကိုကအဝ်ႏဒါႏ စဲ့ꩻမန်းတပ်နဝ်ꩻ ဖေႏခုမ်လွေꩻ ဒုံပႃးသားတနတ်ꩻတဲင် ဝွေꩻသီးဖုံႏနဝ်ꩻ တွမ်ႏတနတ်ꩻတဲ့ ဒိုလော့ꩻလွေꩻချာ ဒုံသားဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏ ဒေသခမ်းတဖြာႏထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ပင်လောင်ꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ ချွင်ꩻပလောင်ႏဒုံကိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ ထူခါခင်ႏလမ်းအုံဖုံႏထွူ ဒုံသားယဟန်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻသီးထန်ႏပႃးဒုံနဝ်ꩻမး ဖေႏခုမ်ခါပါ ဒုံသားတနတ်ꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကရီးစဲ့ꩻတိုက်ပွဲကထွာခိန်ႏ လိုꩻပႃးဖေႏဒုံရိုးနဝ်ꩻတဲင် လိုꩻခိုယဟန်ႏနဝ်ꩻ သဲင်ꩻဖေႏဗာႏ။ ကသဲင်ꩻသားဖုံႏယိုခါနဝ်ꩻ အနွို့လိုꩻလွဉ်စဲ့ꩻတပ်ကို ဝွေꩻသီးဖုံႏနဝ်ꩻ ပဟဲရောင်တပ်အံႏသား ယိုခါ ဝွေꩻသီးစူကို တနတ်ꩻထိုင်အဝ်ႏတဲ့ ဒုံကိုလိုꩻတန်ငဝ်းတဲ့တနတ်ꩻဒွုမ် ခါဖောက်သွူတနတ်ꩻတဲ့ ဒိုလော့ꩻလွေꩻချာကထဲင်တဲ့ ဒေသခမ်းတဖြာႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဲ့ခမ်းသားငဝ်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကခုမ်ခါဒါႏတနတ်ꩻ ဒုံပႃးသားဖုံႏနဝ်ꩻ တွမ်ႏတနတ်ꩻတဲ့ ဒိုလော့ꩻလွေꩻချာ ဒုံကိုလိုꩻတန်ဖုံႏတဲင် ယိုခါဒုံကိုနဝ်ꩻ ဖြားဒုံတအဝ်ႏတဝ်းဒွုမ် လိုꩻကမင်မဒါဖြားဒုံသားတဲ့ တအဝ်ႏတဝ်းဒွုမ်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါကသဲင်ꩻအုံချာလွဉ်ဒုံကိုသားနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO တဲ့ အဝ်ႏငမ်းဗာႏဒျာႏ၊ လိုꩻဆဲနဝ်ꩻဖဲ့ꩻတဲ့ အဝ်ႏငမ်းဗာႏဒျာႏ၊ မဉ်ႏထွူ လိုꩻဒုံသားခဲင်ခဲင်ꩻငါတဲ့ အဝ်ႏငမ်းချာဗာႏဒျာႏ၊ ဒုံကိုစဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO စဲ့ꩻဖုံႏသမ်အဝ်ႏသော့တဲ့ အဝ်ႏနန်းဗာႏဒျာႏ နီနီ လိုꩻဆဲနဝ်ꩻဖဲ့ꩻသား လွဉ်တိုက်ခါချာယင်းတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻယင်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ချွင်ꩻပလောင်ႏဒုံကိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ အဝ်ႏအုံထူသော့ခါ ခင်ႏလမ်းရိုးကီးလဲ့ တိုက်ပွဲခိန်ႏ တပါတဝ်းဒွိုန်း စူခရင်းတန်ရာယဟန်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏကိုင်နီကဒျာႏနဝ်ꩻမး ဝွေꩻသီးစူနဝ်ꩻ တထူတဝုန် ဆင်ကျောင်ꩻဖေႏတဝ်းအကျောင်ꩻ ဒုံသားဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏနန်းလွေꩻဗာႏ စူခရင်းတန်ရာဖုံႏ ပာႏစွော့ꩻထာꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻနဝ်ꩻ ဒုံကိုလိုꩻခိုတန်တဝ်းလမ်းဖုံႏယို ပႃးဖေႏဒုံတာႏ ထုမ်ႏစင်းဗာႏလိုꩻရိုးနဝ်ꩻတဲင် အဝ်ႏကေပ်လွေꩻပါရွတ် တလမ်း 500,000 တဲ့ အဝ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပလောင်ႏခော့ꩻခဲႏခရီတွမ်ႏ ဟံႏအောကျာႏအခန်ႏထင်ႏတဲင် ချို့ꩻရိုက်ꩻသား ဆေ့ꩻလန်ယွမ်လန်ဗာႏသတင်ꩻ။ ပလောင်ႏခော့ꩻခဲႏခရီတွမ်ႏ ဟံႏအောကျာႏအခန်ႏထင်ႏငါတဲင် ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကို ချို့ꩻရိုက်ꩻလွေꩻပလောင်ႏခော့ꩻခဲႏသား ဆေ့ꩻလန်ယွမ်လန်ဗာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ် စဲတီးဝေင်ꩻနယ်ႏတွမ်ႏ မုင်ꩻနောင်ဝေင်ꩻနယ်ႏဖုံႏကိုကအဝ်ႏဒါႏ ချို့ꩻရိုက်ꩻလွေꩻပလောင်ႏခော့ꩻခဲႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ နေင်ႏကရီးခိန်ႏနဝ်ꩻလဲ့ ကောပ်ထီဗိန်ႏထိုꩻပလောင်ႏခြမ်းဖုံႏတဲင် လꩻချာတဝ်းအရင် ဟနေင်ႏအီႏချို့ꩻချာယင်းတာႏ ပလောင်ႏခော့ꩻခဲႏခရီတွမ်ႏ ဟံႏအောကျာႏအခန်ႏသမ်ထင်ႏတဲင် ချို့ꩻသားဆေ့ꩻသင်ဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အီႏချို့ꩻချာတာႏ အနီရင်ႏတအဝ်ႏတဝ်း ပလောင်ႏခော့ꩻခဲႏခရီနဝ်ꩻ အခန်ႏလင်ႏတအဝ်ႏတဝ်း အဝ်ႏစဲန်အထင်ႏလိုမ် မဉ်ႏထွူနီနေဝွင်ꩻလဲ့ ပလောင်ႏခရီတလောမ်နဝ်ꩻ ဖြောချာဗာႏအီႏတဲ့ပါ သူလောမ် ဟံႏအောကျာႏတဲ့နဝ်ꩻ စာနေနေ နေင်ႏကရီးနဝ်ꩻ သမော့ပါသဘာဝ ဖေႏတမ်းတဲ့ ချို့ꩻရိုက်ꩻပလောင်ႏခော့ꩻခဲႏသားတဖြာႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဲ့ခမ်းသားငဝ်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ နေင်ႏကရီးနဝ်ꩻ ပလောင်ႏခော့ꩻခဲႏခရီ သတိုင်ꩻညါသတိုင်ꩻခုနဝ်ꩻ အလောမ်ပေတလောမ်ဖေႏဗာႏ 120,000 လဲ့ ယိုခါအဝ်ႏလွေꩻ 180,000 200,000 ဗောဗောႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဟံႏအောကျာႏနဝ်ꩻလဲ့ နေင်ႏကရီးနဝ်ꩻ အခန်ႏအဝ်ႏလွေꩻ 110,000 ရပ်လိုမ်လဲ့ ယိုခါအဝ်ႏလွေꩻ 150,000 ဗောဗောႏရပ်နဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်ပၢစံပလောင်ႏခော့ꩻခဲႏခရီ ဟံႏအောကျာႏအခန်ႏထင်ႏငါတဲင် စဲတီး မုင်ꩻနောင်ဖဲ့ꩻ ချို့ꩻရိုက်ꩻပလောင်ႏခော့ꩻခဲႏသားဖုံႏ ထန်ႏရပ်မာꩻလွေꩻထာꩻမာꩻ ဝဒေသကိုသားဖုံႏ အာလွဉ်ထွူ ချို့ꩻရိုက်ꩻပလောင်ႏခော့ꩻခဲႏသားဖုံႏ ဆေ့ꩻယွမ်လွေꩻဗာႏအကျောင်ꩻ ချို့ꩻရိုက်ꩻပလောင်ႏခော့ꩻခဲႏလိုꩻမူႏတဖြာႏနဝ်ꩻ ရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ ကျေးသီး မွိုင်နောင်ဖဲ့ꩻကို ခော့ꩻခဲႏအယာခင်တစွယ်ꩻအဝ်ႏလွေꩻ 4000 အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းယင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ကောပ်ဟံႏသီးသွိုးမူတဲင် လမ်းကတခင်ထို နောင်ရွီဒေသခမ်းသားနဝ်ꩻ အီႏပျင်ဟဝ်ချာတာႏ လိုႏလွေꩻနေက အစွဲးအကမ်းသတင်ꩻ။ နောင်ရွီကိုနဝ်ꩻ ကောပ်ဟံႏသီးသွိုးမူတဲင် လမ်းကတခင်ထိုသားဖုံႏနဝ်ꩻ အီႏပျင်ဟဝ်ချာလမ်းတာႏ လိုႏလွေꩻနေက အစွဲးအကမ်းဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏ စွဲးကမ်းကူႏသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ညောင်ရွီဝေင်ꩻနယ်ႏ နောင်ရွီဒေသ နမ်းပန်ကိုတောမ်ႏ နောင်ကို ဒုံပေါင်း 18 ဒုံနဝ်ꩻ ကောပ်ဟံႏသီးသွိုးမူတဲင် လမ်းဖုံႏ ဗာႏကိုက်ထိုလို့နဝ်ꩻမ ယိုခါနဝ်ꩻ အဝ်ႏလဲဉ်းတလာလွေရိုꩻကီလဲ့ ဖြန့်ချာလမ်းဖုံႏနဝ်ꩻ တထုးလဒွိုန်းအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ ကကွီးထွိုင်လချာလဲဉ်းလမ်းဖုံႏနဝ်ꩻ အသးသကိဖေႏ သမ်းကိုက်နေနေတ လိုꩻဖြန့်နေကအသးဖုံႏ မိဉ်ႏဖြန့်နဝ်ꩻနဝ်ꩻ အီႏလိုႏလွေꩻယင်းသင်ဖုံႏတဲ့ နောင်ရွီကို ကမာꩻပရဟိတလိုꩻယွဲတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ခမ်းသားငဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ကအီႏကွီးထွိုင်ချာလမ်းတာႏ အခမ်းအနီ လိုႏလွေꩻသင်ဖုံႏနေနေတဲင် အကျာယိုသင်ဖုံႏနဝ်ꩻ သမ်းကားငါနဝ်ꩻမ အစွဲးအကမ်းဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုႏလွေꩻမွေးနဝ်ꩻသွူ။ တလမ်းတောမ်ႏတလမ်း လိုႏအပ်ချက်နဝ်ꩻတဲ့ တဗွိုန်ဝင်ꩻ ယိုခါနဝ်ꩻ အလှူဗွေႏသားဖုံႏတဲ့ သေလွဉ်လဲဉ်း ကရီးခိန်ႏကထွာစနဝ်ꩻ တဖြာꩻထွူတဖြာꩻ လွဉ်လှူလော့ဝင်ꩻဖုံႏ အလှူဗွေႏသားဖုံႏထွိုင်သေတဲ့ ပေါင်းယဉ်ပသာစွန် ကွဲးတဲ့ လိုႏအပ်ချက်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏအာကဒျာႏ ယိုခါ အဓိကကလိုႏအပ်နဝ်ꩻ လမ်းခရင်ခရိုဖုံႏတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻယင်းနယ်နဝ်ꩻသွူ။ နောင်ရွီကိုနဝ်ꩻ လမ်းဖုံႏ သမ်းအဝ်ႏသော့ꩻဒျာႏထီကိုနဝ်ꩻမ အီႏမာꩻချာလမ်းတာႏ ကောပ်ပကင်လဲဒါႏ လက်သမားဖုံႏ သေခြောင်းငါတဲင် အခိန်ႏဖုံႏတဲ့ အီႏညနင်ဒါႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်နဝ်ꩻမ နောင်ရွီကိုနဝ်ꩻ လမ်းကကိုက်ထိုသားတာႏ မာꩻဖေႏချာလမ်းပါႏဖုံႏနဝ်ꩻ အယိုဒျာႏရိုꩻကီလဲ့ လမ်းကတခင်ထိုသားဖုံႏအတာႏနဝ်ꩻ တောမ်ႏရွဉ်မွိုန်း အီႏဖြန့်ဟဝ်တာႏ အီႏယားကိုက်ထိုတာႏငါလဲ့ အယပ်ꩻခုဲင်အဝ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ MNDAA တောမ်ႏ SSPP သီးအခါ ပိူင်ဝွို့တောမ်ႏ ထေင်အာငါဝင်ꩻ ဟံႏနယ်ႏကိစ္စနဝ်ꩻ ခရီထူးလော့ဝင်ꩻ အဆင်ႏပြေႏလတဝ်းသတင်ꩻ။ ကိုးကန့်တပ်မတော် MNDAA တောမ်ႏ ဖြဝ်ꩻခမ်းတိုးတက်ရေꩻပါတီ SSPP သီးအခါ ပိူင်ဝွို့တောမ်ႏကထွာလွေꩻဒါႏ ထေင်အာငါဝင်ꩻ ဟံႏနယ်ႏကိစ္စယို နီဖဲ့ꩻအွဉ်ငါသီး မော့ꩻခွဲးဖြေရှင်းလွေꩻယို အဆင်ႏပြေႏလတဝ်းအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်ထေင်အာငါဝင်ꩻ ဟံႏနယ်ႏကိစ္စတဲင် MNDAA တောမ်ႏ SSPP နီဖဲ့ꩻအွဉ်ငါသားဖုံႏနဝ်ꩻ ခရီထူးလော့ဝင်ꩻဒါႏ ဧပြီလာလို့ခိန်ႏ မော့ꩻခွဲးအုံကုမ်လွေꩻဝင်ꩻ ဝꩻစွိုꩻ UWSA ထိန်းချုပ်ရာ ပန်သန်းဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻသွူ။ အုံကုမ်ဝင်ꩻကျာ MNDAA အနေ အီႏဆုတ်ဖေႏလွေꩻ ယိုခါကအဝ်ႏသော့ꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ထင် သီပေါတောမ်ႏ လားရှိုးခါကိုကအဝ်ႏဒါႏ နမ်းမ ဟန်နားခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻကိုဖုံႏ SSPP အနေတဲ့ အဝ်ႏလားရှိုးဝေင်ꩻနယ်ႏ နမ်းပေါင်ဒုံ ဗာႏလွေꩻမူဆယ်ဝေင်ꩻနယ်ႏ ယံဆုတ်ချာဖေႏတာႏ ကိုးကန့်တပ်စွိုꩻကဒေါ့ꩻခါꩻဒါႏယို SSPP နဝ်ꩻ လက်ခံႏတဝ်းတဲင် ခရီထူးဝင်ꩻနဝ်ꩻ အဆင်ႏပြေႏလတဝ်းအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပိူင်ဝွို့တောမ်ႏ မော့ꩻခွဲးအုံကုမ်ဝင်ꩻ ခရီထူးဝင်ꩻ ဟံႏနယ်ႏကိစ္စယို နီဖဲ့ꩻတပ်စွိုꩻနဝ်ꩻ ထေပြန်လွေꩻခါꩻနယ်မမုဲင်ꩻ တအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ကထုးလဲဉ်းဒါႏ ဧပြီ 28 နီꩻတောမ်ႏ 29 နီꩻကို သီပေါတောမ်ႏ လားရှိုးအခါ နမ်းမ ဟန်နားဒုံကို MNDAA တောမ်ႏ SSPP စွိုꩻ ခွဲးတလူဝင်ꩻ 8 ထန်း တွိုက်ပွယ်ꩻနဝ်ꩻ တထွာတဝ်းလဲ့ ထုပ်တုပ်လော့ဝင်ꩻထွာလွေꩻ 24 ထန်းတဲင် နီဖဲ့ꩻခန်းချလွေꩻ ထာꩻဆာဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ကိုးကန့်တပ် MNDAA တောမ်ႏ ဖြဝ်ꩻချူ SSPP နဝ်ꩻ အဝ်ႏနွို့ပါလွေꩻ ဝꩻစွိုꩻ UWSA အွဉ်ငါဒါႏ အုံကုမ်ခရီထူးလွေꩻ ခမ်းခြွဉ်းဗူႏခမ်းထီရေꩻကော်မတီ FPNCC ကိုထုး ဖြဝ်ꩻခမ်းခဝ်ထင်ကိုတဲ့ 1027 စဲ့ꩻရေꩻထုး ခုမ်စူခြိုင်းခမ်းရင်ꩻသားအချင်ချင်အခါ ပိူင်ဝွို့တောမ်ႏ ဟံႏနယ်ႏကိစ္စဖုံႏတဲင် တချင်ချင်အဝ်ႏထေင်ညင်လော့ဝင်ꩻ အာငါလွေꩻဝင်ꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းယင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ကောပ်ဗုံးပလူဟံႏကိုဖုံႏတဲင် ဆောင်ပလောင်ဒေသခံႏသား တမာꩻဗာႏတဝ်း ဆို့ꩻရဲင်ရေꩻတဲင် အံႏအွတ်တာႏ မော့ꩻဗာႏအယပ်ꩻခုဲင်သတင်ꩻ။ ဆောင်ပလောင်ဒုံသားဖုံႏနဝ်ꩻ သဲင်ꩻချာနင်လဲဉ်းရပ်ရွာရိုꩻကီလဲ့ ကောပ်ဗုံးပလူဟံႏ အဝ်ႏခုနေကဒုံသွင်တဲင် ဒေသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ထန်ႏဒုံဆို့ꩻရဲင်ဗွန်တဝ်းထားဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏ ဒေသခံႏတဖြာꩻထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏ ဆောင်ပလောင်ဒုံကိုနဝ်ꩻ တွိုက်ပွယ်ꩻဖုံႏယဉ်ထိုꩻလဲဉ်းတဲင် ဒေသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ သဲင်ꩻအုံချာလဲဉ်းဒုံကိုရိုꩻကီလဲ့ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ရူအဝန်ရေꩻတပ်စွိုꩻသား အီႏလွဉ်ချာယင်းနုဲင်းနဝ်ꩻတဲင် ဒုံသွင်နဝ်ꩻ ဒွင်သေခါꩻ ဗုံးပလူဟံႏကိုဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဒုံဖဲ့ꩻယိုခါနဝ်ꩻ အခြေနေတဲ့ အဟဝ်ဒျာႏ တလွေꩻဗာႏတဝ်းခြံ အုံဗာႏဒျာႏကိုလမ်းလုမ်း ဒုံသွင်နဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်း ဒွင်ခါꩻဗုံးဖုံႏအဝ်ႏ ကရီးနေင်ႏတဲ့ သမ်းတဆို့ꩻရဲင်ဗာႏတဝ်းထားတႄ ဟန်ႏနေင်ႏယဝ် မိဉ်ႏတဆို့ꩻရဲင်ဗာႏဒွိုန်းနဝ်ꩻ အံႏအွတ်တာႏ အီႏမာꩻဗာႏနုဲင်းမုဲင်ꩻကုင် ယူႏသူသေဒွုမ်တဲ့ ဒေသခံႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ခမ်းသားငဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ဒေသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ကောပ်တွိုက်ပွယ်ꩻဖုံႏတဲင် နေင်ႏဟာခိန်ႏကာႏ တဆို့ꩻရဲင်ဗာႏတဝ်းထားနဝ်ꩻမ ယိုခါနဝ်ꩻ အုံအဝ်ႏအံႏအွတ်တာႏ အဆင်ႏတပြေႏတဝ်းလို့ဝင်ꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကသဲင်ꩻအုံဒုံသားဖုံႏ မိဉ်ႏထန်ႏသဲင်ꩻနဝ်ꩻ အရူမဲ PDF စွိုꩻသား နွို့လွဉ်ချာယင်းဒုံကိုတႄ တသဲင်ꩻဖေႏတဝ်း ယိုခါနဝ်ꩻ အံႏအွတ်တာႏဖုံႏ အဆင်ႏတပြေႏတဝ်းသားနဝ်ꩻ ကဲနအာ နယနေင်ႏနဝ်ꩻ ဖေႏလောင်ခါနင်လို့ဝင်ꩻ ဗုတနေင်ႏတာႏဖုံႏ ဟန်ႏနေင်ႏနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻတဲ့ တဖေႏနင်တဝ်းဒွုမ်တဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻယင်းနယ်နဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းတောမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏထူႏခါꩻ ခင်ႏလမ်းအုံ ဒုံကိုရိုꩻကီလဲ့ ဒုံကို တွိုက်ပွယ်ꩻတွင်း တပါတဝ်းဒွိုန်း စူးခြိုင်းတန်ရာဖုံႏ ဗာႏတွိုးယိုခါ ထူႏတာႏဝွန်ႏ တရှင်းထိုꩻဖေႏဒွိုန်းအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းယင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ တိုးလွေꩻထဲင်းယင်း ကျိုင်းတွိုက်ခါမူး အွဉ်ဆွိုးရေꩻသက်တမ်းလဲ့ ရဲဉ်လွဉ်ကဒျာႏစဲ့ꩻရေꩻသတင်ꩻ။ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ တိုးလွေꩻထဲင်းယင်း အတွိုက်အခါ အွဉ်ဆွိုးရေꩻသက်တမ်း တွိုးလွေꩻ မေလာလို့ကိုရိုꩻကီလဲ့ အဝ်ႏရဲဉ်လွဉ်ကဒျာႏစဲ့ꩻရေꩻ တအာင်းဒေသကိုတဲင် တွိုက်ပွယ်ꩻဖုံႏ အဝ်ႏထွာနေကဒျာႏအကျောင်ꩻ TNLA နဝ်ꩻ ထေပြန်လွေꩻခါꩻလိတ်နယ်နဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ထင် နောင်ချိုဝေင်ꩻနယ်ႏ တအာင်းတပ် TNLA ကအဝ်ႏဒါႏ တောင်လဒုံထျꩻတောမ်ႏ ယာပြင်ဒုံထျꩻကိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻ ရဲဉ်လွဉ်စဲ့ꩻရေꩻတဲင် တွိုက်ပွယ်ꩻထွာလွေꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထွိုတကာႏတဝ်း မေလာ 7 နီꩻ မွေးဟာခိန်ႏကိုနဝ်ꩻတဲ့ မန္တလေးတိုင်း သပိတ်ကျင်းဝေင်ꩻနယ်ႏ ဖော့တောဒုံထျꩻကအဝ်ႏဒါႏ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻနဝ်ꩻ တောမ်ႏဂျက်ဖိုက်တာ ထကျိုင်းတွော့ꩻ လွဉ်ထျားလင်ခါꩻဗုံး နီရှုံးအကျောင်ꩻ ထေပြန်ချက်ကို ရိုခါꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ အခဝ်ထင် ညီနောင်မဟာမိတ်သွံစွိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ တိုးလွေꩻယင်း အတွိုက်အခါ အွဉ်ဆွိုးရေꩻတလာနေနေထွိုင် ကောပ်စဲ့ꩻမန်းတပ် ရဲဉ်လွဉ်စဲ့ꩻရေꩻဖုံႏတဲင် တွိုက်ပွယ်ꩻအဝ်ႏထွာလွေꩻကဒျာႏကျိုမ်နီꩻနဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ႏထွူ စဲ့ꩻမန်းတပ် ကကြေညာခါꩻဒါႏ အတွိုက်အခါ အွဉ်ဆွိုးရေꩻကာလအတွင်း ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ညောင်ရွီဝေင်ꩻနယ်ႏ စံကားဒေသ ထီခိုဒုံ လွယ်လုံဒုံဖဲ့ꩻကိုနဝ်ꩻတဲ့ ကောပ်စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻဖုံႏ ရဲဉ်လွဉ်စဲ့ꩻရေꩻဖုံႏတဲင် အကျာယို တွိုက်ပွယ်ꩻဖုံႏ အဝ်ႏထွာသန်လွေꩻနယ်အကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ သွပ်ꩻစွိုက်မွဉ်တဝ်းသဵင် AA အလောင်း စဲ့ꩻမန်းစဲ့ꩻကောင်စီ ကင်ꩻကွက်ꩻချက်ယို ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ပဲꩻထိုသတင်ꩻ။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏသွပ်ꩻစွိုက်လွေꩻတွမ်ႏ အာရက္ခတပ်တော် AA အလောင်း စဲ့ꩻမန်းစဲ့ꩻကောင်စီ ကင်ꩻကွက်ꩻချက်ယို ဖေႏကျဲညါလွေꩻ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် လိုမ်းဗိုင်ꩻရေꩻသားနဝ်ꩻ ပဲꩻထိုဒျာႏအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အခါစိုႏရအနေႏ ရဲꩻကမ်းကကွဲးလေ့ဗာႏ ပင်ႏထိုဗာႏ စဲ့ခုအကျိုꩻစီꩻပွာꩻတာႏတဲင် အကျိုꩻမဉ်အဝ်ႏနဝ်ꩻ တွမ်ႏအစူမိုင်တယဝ်း အီႏသွပ်ꩻစွိုက်ခုမာꩻလွေꩻဒျာႏအကျိုင်း ရိုꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းစဲ့ꩻကောင်စီနဝ်ꩻ သွပ်ꩻစွိုက်တွမ်ႏ အာရက္ခတပ်တော် AA ယို စိုꩻရိမ်ႏနန်းလွေꩻအကျိုင်း ပသားလွေꩻလိက်ထိုင် ပဝိုတ်တွမ်ႏ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်သဖောတရာ အဝ်ႏနဲမိုင် သတင်ꩻထောက်ရီလွေꩻခိန်ႏ မေလာ 6 နီꩻကို ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ခမ်းလင်ရေꩻရာႏဝုန်တန်ႏဌာနနဝ်ꩻ လောက်ꩻချာနဲနဝ်ꩻသွူ။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ခမ်းနဝ်ꩻ ပဲင်ꩻလွေꩻခါ အချုပ်အာဏာ ခမ်းဒျာႏအကျိုင်း ကမင်လာဒါ နီသွဉ်းသီးအကျိုꩻစီꩻပွာꩻတာႏ တမိုင်ႏခမ်းတယဝ်း အီႏမော့ခွဲလွေꩻဒျာႏအကျိုင်း ရိုꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းသီးခမ်းနဝ်ꩻ တဲမ်းထွိုက်ခါထိုလဲဉ် လွတ်တခြာန်ဒါ ခမ်းလင်ရေꩻရာႏမူဝါဒတဲင် အဝ်ႏဖော်လွေꩻအနမ်းအခရုမ်ႏ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ခမ်းအနေႏ အီႏထိင်လွေꩻခမ်းကူတာႏ အရေꩻတန်ႏအတိုင် တွမ်ႏဖဲသူသားတဲ့ အီႏမာꩻဗာႏဒျာႏအသွပ်ꩻစွိုက်တဲ့ ရိုꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ ရခိုင်တပ်တော် AA တွမ်ႏ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အာဏာပိုင်သား သွပ်ꩻစွိုက်ဒေါ့ꩻရီဝွင်အကျိုင်း ဧပြီလာခိန်ႏ အိုင်ကုမ်ဆွေနယ်လွေꩻတွမ်ႏ AA နဝ်ꩻ လွေꩻဆန်လွေꩻ မန်းခမ်းဒို့တခရို့လွေꩻ ဟမ်နယ်ရေꩻတမှွေတဝ်း AA နဝ်ꩻ အဝ်ႏခမ်းကူတဲ့ သွပ်ꩻစွိုက်ဒေါ့ꩻရီဗာႏ ယိုနဝ်ꩻအမဲန်တရာႏဒျာႏတဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဖဲနဝ်ꩻ ရိုꩻနဲနဝ်ꩻအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်သတင်ꩻတပိုင်နဝ်ꩻ ကက်ရှ်မီးယားဒေသအကူလောင်ႏကိုနဝ်ꩻ အိန္ဒိယတွမ်ႏ ပါကစ္စတန်ႏ အဝ်ႏတွိုက်ခါꩻလေ့နဝ်ꩻလွေꩻဝွင်သတင်ꩻ။ အိန္ဒိယခမ်းတွမ်ႏ ပါကစ္စတန်ႏခမ်းအခါကအဝ်ႏဒါ ကက်ရှ်မီးယားဒေသကိုနဝ်ꩻ နီနိုင်ငံ စဲ့ꩻသားဖိုင်ႏ တွမ်ႏတနတ်ပေဖိုင်ႏ အမျွက်ဖိုင်ႏတဲ့ အဝ်ႏတွိုက်ခါꩻလေ့နဝ်ꩻလွေꩻဝွင်အကျိုင်း အိန္ဒိယစဲ့ꩻတပ်နဝ်ꩻ ထေပ်လန်ႏလွေꩻခါလိက် မဟာနီကိုနဝ်ꩻသွူ။ အိန္ဒိယတွမ်ႏ ပါကစ္စတန်ႏ တွိုက်ခါꩻဝွင်နဝ်ꩻ တွိုက်ခါꩻလွေꩻခမ်းကူဒေသဖိုင်ႏကထွာဒါ ကတ်ဝါရာႏ၊ ဘာရာမူလာႏ၊ ယူရီႏတွမ်ႏ အဲဒ်နူႏဒေသ ခမ်းကူလောင်ႏတရပ်ႏစကိုလိုမ်းအကျိုင်း ရိုꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ နီနိုင်ငံလိုမ်းနဝ်ꩻ ပဲင်ဆဲင်လွေꩻနဲနဲဝွင် နျူကလီးယားစူးခုမ်ႏလက်နက်တဲင် ကရီႏခေင်ႏကာႏ ဝေ့သီး နီနိုင်ငံခမ်းကူဖဲနဝ်ꩻ အဝ်ႏတွိုက်ခါꩻလွေꩻဗာႏလဲန်ဝွင်တဲင် မကြာနီနဝ်ꩻ ပါကစ္စတန်ႏခမ်း ကက်ရှ်မီးယားဒေသကို ခင်ႏလမ်းကွပ်ထိုင်နဝ်ꩻ အိန္ဒိယသား တွိုက်ခါꩻလွေꩻတွမ်ႏ ဒုံးကျည်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ကက်ရှ်မီးယားဒေသကိုနဝ်ꩻ ကော့ꩻစဲ့ပါကစ္စတန်ႏလိုꩻစွူဖိုင်ႏတဲင်တဲ့ အိန္ဒိယခမ်းသား 26 ဖြာꩻ သီလွေꩻဗာႏအကျိုင်း အိန္ဒိယအစိုႏရနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ တွမ်ႏဒုံးကျည်ဖိုင်ႏတဲ့ မကြာနီနဝ်ꩻ အိန္ဒိယဖဲ တွိုက်ခါꩻလွေꩻစဲ့ ပါကစ္စတန်ႏခမ်းနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ကော့ꩻစဲ့တွိုက်ခါꩻခဲငါဝွင်တဲင် အိန္ဒိယခမ်းဖဲနဝ်ꩻ ရပ်သားသီလွေꩻဗာႏလဲန် 12 ဖြာꩻသွူ၊ ပါကစ္စတန်ႏခမ်းဖဲနဝ်ꩻ ရပ်သားသီလွေꩻဗာႏလဲန် 30 ပါဲဖြာꩻအကျိုင်း ထေပ်လန်ႏလွေꩻခါလိက်နဲနဝ်ꩻဖိုင်ႏသွူ။ နီစူနီဖဲ စဲ့ꩻရေꩻခြိုင်ꩻမူးနဲယိုဖိုင်ႏအလောင်း ခမ်းဖာႏနိုင်ငံတန်ႏ အွဉ်ငါႏသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ကိတ်စယူဒါဗာႏ လိုႏထင်ႏသင်ႏ ချော့သးခန်ႏဝွင်တာႏ အဝ်ႏနူႏဆော့ ဒေါ့ꩻလွေꩻဖေႏနဲနဝ်ꩻနေနေသွူ။ ကက်ရှ်မီးယားဒေသနဝ်ꩻ အိန္ဒိယတွမ်ႏ ပါကစ္စတန်ႏနဝ်ꩻ ခွေꩻပဲင်ႏနာꩻပဲင်ႏ အဝ်ႏဒေါ့ꩻရိုꩻနဲနဲဝွင်ဖိုင်ႏတဲင် ကော့ꩻပူးစဲ့ ဟမ်နယ်ကိတ်စယူတဲ့ ကရီႏခါခေင်ႏကာႏ တွိုက်ပွယ်ꩻအဝ်ႏထွာဖိုဗာႏအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နီနာꩻခမ်းသားဖိုဝေး မွဲဖးစဲ့ဖြတ်ဖြတ် မဲယိုဖေႏကလေးနါဖေႏ ကသဲင်စဲ့ဖြတ်ဖြတ် အွဉ်ဝွင်နာꩻထွာခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ။ ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ နဲလဲင်ခါ အမဲန်တရာႏခါနဲဗာႏ။ ယိုတလဲင် နီသွဉ်းသီး အီႏဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏပါယံ ရွောန်ဖြိုင်ကဏ္ဍတဲင် နီသွဉ်းသီးကအီႏဒေါ့ꩻနယ်ဒါ ရွောန်ဖြိုင်မဉ်နဝ်ꩻ နိုင်ငံရေꩻပရီယဲအခါ ပအိုဝ်ႏတာႏ လိုႏဖန်ဆင်နဲမိုင် အမဉ်လနဲနဝ်ꩻသွူ။ ရွောန်ဖြိုင်ယိုတပိုင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးတဲမ်းဖြိုင်ဗာႏဖိုလဲန် ခမ်းသားငေါဝ်းလိက်သေ့သင် အမိုင် 5 အစဉ် 35 ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကဲက်ညီတွမ်ႏ ခေယိုခါတဲ့အဝ်ႏ ကဲက်ညီတဝ်းတဲ့အဝ်ႏတဲင် တလဟောထွာဗာႏတဝ်းဒိုင်းသားတာႏ ရေရွေး ခရဲနယ်လွေꩻဖေႏယံတလဲင်နဝ်ꩻသွူ။ နိုင်ငံရေꩻ မဉ်ဒေါ့ꩻရိုꩻသွူနဲနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အရှုံးယော့ငါ အဆုပ်ငါ အတရ့ငါတဲင် လိုꩻတွင်ႏစွန်ဖြာꩻယို တွမ်ႏသးစေတနာဗော့ဗွာတဲ့ ဖေႏဆပ်လွေꩻသားနဝ်ꩻ ရှေငါသွူ။ နိုင်ငံတနိုင်ငံ တိုးတက်ထင်ႏထိုအီႏအတာႏ အခေတ်ခမ်းလွေꩻဒျာႏတွမ်ႏ စနစ်တဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းထီတဖြုံႏအကို ဝေင်ꩻတဝေင်ꩻအကို ဒိုင်တဒိုင်အကို လမ်းတလမ်းအကိုဖိုင်ႏယိုနဝ်ꩻ အတန်ႏအကဲကရိုꩻယို အဝ်ႏဗာႏလန်လန်သွူ။ မဉ်ဒေါ့ꩻဗာႏ တိရိစ္ဆာန်သီးမျိုꩻလဲ့ ထသားအမျိုꩻမိုင်တယဝ်း ဝေ့အတန်ႏအကဲယို အဝ်ႏဗာႏနေနေ ဝွင်ကဟဲ့ꩻဒါ တောဘုရင် တခြာဟော်ခမ်းယိုလဲ့ ရဲင်အာတလသန်မွေး ခွန်ခြင်သေ့ အဝ်ႏဗာႏနေနေနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻတဲ့ မဉ်ဒေါ့ꩻငါ အပေသွတ် လမ်းတလမ်းငါလဲ့ အတန်ႏအကဲယိုနဝ်ꩻအဝ်ႏဗာႏ အိမ်ထောင်ဦးစီး အဝ်ႏဗာႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ လမ်းတလမ်းယို တိုးပွားထင်ႏထိုအီႏအတာႏ လမ်းတဗာႏ အဗွေအတန်ႏအကဲယို မဉ်ယံခမ်းစန်လဲ့ လမ်းကိုကအဝ်ႏဒါ လမ်းနာဟွံစူးသီး မဉ်တလိုက်လန်နင်တဝ်းနဝ်ꩻလဲ့ တိုးပွားထင်ႏထိုနင်တဝ်းသွူ။ လမ်းကိုအွဉ်ငါႏ မဉ်တယံတဝ်းထဲင်နဝ်ꩻ ဆင်းရဲလောကကိုနဝ်ꩻ တထန်ႏဒါဒုံထဲင် ပညာရေး စီးပွားရေး လူမှုရေး စစရာရာ ထဲသွမ်ထိုဒါနဝ်ꩻသွူ။ လမ်းကိုနာဟွံစူးသီး မဉ်တသေတဝ်းတမိုင်မိုင် မဉ်တဒါတဝ်းတမိုင်မိုင်နဝ်ꩻ ကထွာဒါ အိမ်ထောင်ဦးစီးယို အမွိုင်တယဝ်း အခိုတယဝ်း ထွာနမ်းတာႏတဲ့ ဖောက်ပြန်ထိုဒါသွူ။ နာဟွံစူးသီးယို ထငမ်းမဉ်တန်ႏ ဒေါ့ꩻချာ ဝေ့ဖန်ချာ လမ်းဗွေအွဉ်ငါႏ အိမ်ထောင်ဦးစီး မဉ်တအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻလဲ့ ဖောက်ပြန်ဒါ နာဟွံစူးတစူးလိုမ်းတဲ့ လွေꩻဗာႏဒါ ကျဉ်းခြောဘဝဆင်းရဲကိုနဝ်ꩻသွူ။ ပုင်ခိုင်နဲနဝ်ꩻနေနေ နီသွဉ်းမူသီးခမ်းထီယို ခွန်ဟဝ် မဉ်တအဝ်ႏတဝ်း လိုꩻယံလိုꩻဒါ နိုင်ငံရေꩻသား မဉ်တအဝ်ႏတဝ်း မဉ်တအွဉ်ငါႏတဝ်းနဝ်ꩻလဲ့ ခမ်းသားယို တချမ်းသာတဝ်း ခိုးလျားဒုက္ခဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ခွန်တန်သီးနဝ်ꩻ မာꩻပဲင်ႏခွင်ꩻအဝ်ႏတဲင် မင်းကျင်ꩻသုင်ꩻစနစ်တမုဲင်ꩻ နဲင်ႏငန်ႏတနဲင်ႏငန်ႏယို အီတဲႏထောင်လွေꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻ စစန် နုဲင်းယိုနဝ်ꩻ ချာလွေꩻနေး ဗျူဟာဟဝ်ဟဝ်တွော့ꩻ မာꩻလွေꩻလနဝ်ꩻသွူ။ ပဒေသရာဇ်စနစ်ခင်နဝ်ꩻ ကျောက်ဖါသီးဖုံႏယို ပွယ်ꩻတမုဲင်ꩻမ့ ဗွောင်ဖေႏတွော့ꩻ ထထောက် ထလောင်းဖုံႏနေနဝ်ꩻ မင်းဗွောင်သွူ ထထောက် ထလောင်းယို ကထွာဒါႏ ခမ်းသားဖုံႏ လိုꩻစွမ်းယံဖုံႏယိုနဝ်ꩻ ဘဝတငိုက်လွေꩻဗော့ꩻ ထထောက် ထလောင်းတွော့ꩻ သေယူႏတဝ်းဒုံး နဲင်ႏငန်ႏရေꩻ၊ သေယူႏတဝ်းဒုံး ခွန်ဟဝ်နဲ ဟဝ်တဝ်းနဲ၊ သေဝေဖန်တဝ်းဒုံး ခွန်ဟဝ်နဲ ဟဝ်တဝ်းနဲ နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ထိုင်ဝေဖန်တဝ်း ထိုင်သေယူႏတဝ်း နဲင်ႏငန်ႏရေꩻနဝ်ꩻ ကထွာဒါႏ ခွန်သီးယို ဝွေꩻသီးလိုမ်းဗဉ်ရေꩻတွမ်ႏ အာဏာတင်ခန့်ရေꩻယို ရဲပ်ခါသေသေကချာစန် ဝွေꩻသီးကအီလွေꩻငါဒါႏ တာႏဆွါယို တဲမ်းထွေလွေꩻနေးစန် မဟာဗျူဟာ တဲတဲဝါဝါဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုနဝ်ꩻ ကထွာခမ်းသားဖုံႏ တသေတဝ်း မွန်တငိုက်ဗော့ꩻဒျာႏ ထထောက် ထလောင်းဖုံႏ ထမွန်ထပျော်ဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နုဲင်းနဝ်ꩻနေးနေး စဲ့ꩻအာဏာဗွေစနစ်ခင်လဲ့ စဲ့ꩻသားဖုံႏ အဓိက စဲ့ꩻမန်းသီးယိုနဝ်ꩻ ခမ်းသားတာႏ အီယူႏဒါႏပဲဟွံ နီသွဉ်းမူသီးကသေထွာဗာႏနဝ်ꩻ စဲ့ꩻအစိုႏရစူကိုယို လဲင်ခမ်းနေးစန် ခမ်းအဒဝ်ဒဝ်အကိုယို အဆင်ꩻရဲꩻသွတ် နဲင်ႏငန်ႏနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ အမဲန်ႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းမူသီးမန်းခမ်းယို ဆင်ꩻရဲꩻသားတမွေးတဝ်း ကွပ်ꩻစန်ဒျာႏ လိုꩻတစူးတဘူးသီးအကျိုꩻတာႏ ကွပ်ꩻစန် လိုꩻဆက်ကီအထွာနမ်းတာႏတဲင် သုင်ꩻအံႏ စံအံႏလွေꩻတော ခမ်းသားနုဲင်းနဝ်ꩻဒျာႏသွူ။ ဝွေꩻသီးယိုနဝ်ꩻ ထူႏသ့မ်အာဏာ မာꩻနွောင်ꩻမာꩻရှေ့နေး လိုꩻအခွင်ꩻအရေꩻ လိုꩻသိက္ခာတအွဉ်ႏတဝ်း တခမ်းလိုမ်းကံစမာ အဝ်ႏသော့ꩻလိုꩻစန် ဝွေꩻသီးစူကို လဲင်ရိုꩻစန် စဲ့ꩻသီးယို မင်းခါသွူတနတ်နဝ်ꩻ ခါတနင်ႏကီ မူလောင်တမွေးတဝ်းတဲ့ အာဏာယို အဝ်ႏဒျာႏတနတ်ပျောင်ဝါတဲ့ ခမ်းထူႏစန်နုဲင်းနဝ်ꩻတဲင် ကထွာခမ်းသားဖုံႏ တမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻ ရဲတသွူထါတဘွန်တဝ်းသွူ။ ထိုင်ထွာနုဲင်းယိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးထင်ဒျာႏ လိုꩻမင်းဆန်ထါသားအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ အိုက်ယိုက်ယိုနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဝွေꩻသမဲင်နဝ်ꩻတဲ့ အတရေအလွိဟွံတအဝ်ႏတဝ်း ကွဲတဲ့ ဝွေꩻမင်းယိုနဝ်ꩻ တွိုႏယိုခါ ခမ်းသားဖုံႏ တအွဉ်ႏဖင်းနင်ႏတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမ ခေတ်စနစ်အလ စနစ်ထီလဲင် ထွာလွေꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻလဲ့ ထွမ်လွေꩻလန်ဗာႏဒျာႏတဲင် ယိုခါ နီသွဉ်းမူသီး ပအိုဝ်ႏဒေသကို ကထွာဒါႏ ပြဿနာယို ကွပ်ꩻတမုဲင်ꩻဟွံ မင်းမာꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ အဆင်ႏပျေႏဟွံနဝ်ꩻ တာႏဝွန်ႏအဝ်ႏသားဖုံႏ လိုꩻဆင်ချင် အွဉ်ႏသတိတွော့ꩻ လိုꩻဖန်ႏသျင်လွေꩻလဲန်သွူ။ ယိုခါ ပအိုဝ်ႏဒေသကို ကထွာဒါႏ ဟမ်ႏပြဿနာ လိုꩻအခွင်ꩻအရေꩻပြဿနာ ပျူစော်ရေꩻပြဿနာဖုံႏယို ကွပ်ꩻပႃးတမုဲင်ꩻ အစိုႏရမ့ တဖြေႏသျင်ဖေႏတဝ်းနုဲင်းနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏခဲင်ခဲင် မင်းရွိုးတသေသေလွာဝင်ႏနဝ်ꩻမ ပစက်တွမ်ႏ နဲင်ႏငန်ႏရေꩻအခန်ꩻကဏ္ဍယို အာရုံအီလန်တဝ်း သꩻအီဝင်ႏကျာခင်အဝ်ႏတဝ်း ဖန်ႏသျင်ခင်အီအဝ်ႏတဝ်း ရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻတဲင် ဝင်ႏအွဉ်ႏစွာလွေꩻဗော့ꩻဒျာႏနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမ ပြဿနာကထွာဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေသကိုယို မင်းအွဉ်ႏဒင်ကီစန်လျိုက်လဲ့ အဝ်ႏသကိ မင်းလင်းချာ ဖေႏအပ်ချာဗော့ꩻ ပအိုဝ်ႏလိုꩻတန် အစွိုꩻအဘူးသီး ဖြေႏသျင်ဖေႏတွော့ꩻ ကွပ်ꩻအစွိုꩻအဘူးတဲင် ထွာအီႏပြဿနာ သမ်ႏအွဉ်ႏချာ အစွိုꩻအဘူးနဝ်ꩻ ဖြေႏသျင်ဖေႏတွော့ꩻ ထွုꩻထွာဒါႏတဒုံးထါ ပြဿနာယို ယိင်းတန်တန်ထဲင်ႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထိုင်ထွာနုဲင်းယိုနဝ်ꩻ လိုꩻမျိုꩻလင်ꩻတရိုꩻတဝ်း အထူးနဝ်ꩻတဲ့ မန်းသီးယို ယိင်းပျော်ပျော် တဗာစွူ ဖေႏအာႏထဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမ နီသွဉ်းနူသီး လိုꩻထွင်ထွာချာလဲန် ထွာလိုꩻတန်တွမ်ႏ အစွိုꩻအဘူးသီးတဲ့ ခမ်းသားဖုံႏယို မင်းအိုင်နောင်ႏဒျာႏရင်ႏလိုꩻတန်တဲင် တွမ်ႏသꩻစနာႏမုင်းအဝ်ႏတွော့ꩻ လိုꩻထွာချာဖေႏလဲန် ခမ်းသားအတာႏနဝ်ꩻသွူ။ လိုꩻတန်တွမ်ႏ အစွိုꩻအဘူးသီးဖုံႏပို့ꩻလီနဝ်ꩻ သွဉ်ပညာယို ထွဉ်လွေꩻသွဉ်တွော့ꩻနီးစွဉ် အရန်းထိုꩻယင် ဝင်ႏခမ်းကိုဖုံႏလဲ့ တွော့ꩻခမ်းသားနဝ်ꩻ ဒုံချွင်ႏကိုငါတဲ့ တဖေႏနင်ႏတဝ်း ပို့ꩻလီပညာဖုံႏကအဝ်ႏအါနဝ်ꩻ လိုꩻထီႏချာငါသွူ။ ပအိုဝ်ႏယို အိုင်နောင်ႏလွေꩻဒျာႏထလုပ်တဲင် ဟမ်ႏယာႏမင်းတအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးဘဝအိုင်ႏထိုင်တာႏ ယူႏတသူသေတဝ်းဒျာႏရင်ႏသွူ။ ခမ်းသားကရွိုးဗာႏထါယိုလဲ့ မင်းနုဲင်းလိုꩻပေႏဆါနဝ်ꩻ တကွိုးတဝ်းနဲန်းတဲင် ရွိုးဗာႏထါ လိုꩻယူႏဖေႏနုဲင်းနဝ်ꩻတွော့ꩻ လိုꩻထွာဖေႏလဲန် ခမ်းသားအတာႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမ နဲင်ႏငန်ႏရေꩻအကို ပအိုဝ်ႏသီးကလိုꩻဖန်ႏသျင် ရဲရဲပ်စေခါနင်ꩻဒါႏထရာယို လိုꩻဖန်ႏသျင်လဲန်သွူ။ မွေးတဝ်းမဲ ခမ်းသားတွမ်ႏ အွဉ်သားယို အဝ်ႏတဝ်းတယာႏခဲင်တဲင် ဒီမိုကရေစီခမ်းထီ ပအိုဝ်ႏအွဉ်ငါတွမ်ႏခမ်းသားသွီ ဗော့ꩻတဝ်းဒုံးဝင်ႏနဝ်ꩻ ထွာလွဉ်ဒါႏသွူ။ နင်ႏချော်လွေꩻလေ့။ ဗွန်ႏဖေႏန ဗွန်ႏဖေႏမဲ မီဒီယာ ယံႏထိုꩻတသင်ꩻဗာႏပအိုဝ်ႏခွေꩻနီနၤအတာႏ ဗွန်ႏဖေႏမဲ ဗွန်ႏဖေႏန နီတာႏ ဗွန်ႏဖေႏန ဗွန်ႏဖေႏမဲ မီဒီယာ ယံႏထိုꩻတၢ်ဗာႏပအိုဝ်ႏခွေꩻနီနၤအတာ ဖွေမဖတ်စစ်ကစေ့ ထုက်စံးဒါႏစတန်ႏထူႏဖုံႏယို စွိုမနီနီသွဉ်းသီး အဝ်ႏဒါႏလွေꩻဖေႏဒျာႏသွူအောꩻ။ မီးမဲန်ဖေႏဒါႏစတန်ႏဖုံႏတရိုꩻတဝ်း မီးမဲန်ဖေႏဒါႏကဲင်ငဲန်ႏဖုံႏတရိုꩻတဝ်း ဖေႏပသꩻလွဉ်နွောင်ꩻဒျာႏ ခမ်းသားငဝ်းပေ့စ်ကိုနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထုးတကာတဝ်း ဖေႏပသꩻလွဉ်နွောင်ꩻပါဒျာႏ khamsarvoice@gmail.com ကိုအကျောင်ꩻ ဖေႏသေလွေꩻဗာႏသွူအောꩻ။ ကေꩻဇူꩻတန်ငါသွူအောꩻ။ ။ မဲယိုကခေဗာႏအွို ကရေခါခွေႏတွမ်နၤ ဝင်ႏကတိတ်ညါတကျိုးစက်လိုယိုနီခမ်းကျာႏ ဖေႏမဲဖေႏန ပအိုဝ်ႏဖုံႏတအုံႏတအါႏ ခမ်းကူခမ်းနဟဝ်းကိုက်ခရာ ႏ တသေထွာလိုꩻတဝ်း ခမ်းသားခွေႏတွမ်နၤ